فائنلی جمعہ نماز پڑھی تے آئی ہے جی۔ عوام جڑی ہے جی اتھوں ہن شاپنگ وغیرہ کری ہے، تے کچھ عوام جڑی آئی ہے جو یو کے سے اتھاں آئی ہے اسپیشل، ماشاءاللہ۔ ایک دوسرے کی وہ ملی رہے جی۔ باقی جمعہ بازار اساں جلنے آں جی، عوام اتھا شاپنگ کری رہی ہے جی۔ جمعہ بازار میں بڑے بڑے دوروں اتھا آئی ہے جی عوام۔ میں کہتے کچھ لبیا چھوڑنے کونی ہو۔ بس اللہ مہربانی فرمائے، چھوڑنے تو جڑے حلال چیز ہے اس کی نہ چھوڑنے، جڑے حرام ہے اس نے نہ نیڑے۔ اس تو نسنے آں۔ ماشاءاللہ، خان صاحب اساں کی دتا ہے جی، چیک کرانے سن۔ ماشاءاللہ خان صاحب نے کھکھڑی چیک کرائی ہے جی، ہن اسی ٹیسٹ کرنے آں کہ واقعی مٹھی ہے یا کونی۔ نہ، نہ، مٹھی، مٹھی۔ مٹھی ہے؟ مٹھی۔ پھر ایں دیاں۔ نہ، چیک کرو نا، اللہ۔ کیتی نہیں نا۔ مٹھی نا۔ عوام اتھا جڑی ہے جی وہ شاپنگ وغیرہ کری رہی ہے، فروٹ وغیرہ کنی رہی ہے، جس جس چیزاں انہاں کی ضرورت ہے او اتھوں او کنی رہے جی۔ راشد شبیر۔ So if you don't know by now, then you should probably get جی ماڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت پھر حاضر ہاں جی اک نئی ویڈیو کنی تے۔ سب سے پہلے تساں موسم تکو جی، موسم جیڑا ہے جی اج صحیح بارشاں آلا، چارے بھی چڑھے رہے تو چارے بولی بھی رہے تو بارش بھی نکی نکی لگی ہوئی ہے۔ اے تے تساں آواز سنی سکنے، تساں کی آواز آئی رہی ہوسی ہے ٹرک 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 نا۔ جیڑیاں بارشاں نیاں کڑیاں اتھے ڈھے رہیاں تاں انہاں نا آواز آئی رہیا۔ جے ماحول تساں تکنا بارشاں والا تاں تساں کی کڑیاں نظر آئی رہیاں سن نیچے پانیاں وچ۔ کڑیاں اتھے ڈھے رہیاں تاں بلبلے وغیرہ اتھوں اٹھی رہے تاں پھر تساں کی محسوس ہوئی گیا ہوسی کہ واقعی بارش لگی ہوئی ہے، بارش لگی ہوئی ہے۔ تاں اج بارشاں والا موسم ہے، سیزن ہے، اج تکو ہے باہر جان ہونا یا نہیں ہونا ہے، یا گھر ہی رہنا پیسی ہے تاں حلوہ کھانا پیسی ہے۔ پر پھر وی کوشش اساں کرساں کہ باہر جاواں تے کچھ نہ کچھ کلپ کڈی تے ہی آننا۔ امباں نا بوٹا وی ہن تگڑا ہونا پیا، اس نے جے پتے اسن جی سوہے او ہن ہوئی گئے ساوے۔ تے باقی ادھر وی ہن سبزہ صحیح بنی گیا، کیونکہ دھپاں وی لگیاں سیاں، تے پھر بندہ کتھا جاسی ہے دھپے وچ؟ پھر انہاں نی چھاں وی ہوسی ہے، تے بندہ انہاں نے نیچے بیسی ہے، تے سایہ انہاں کنسی ہے، کیونکہ بجلی تاں ہونی کونی گرمیاں وچ، تے پھر عوام کتھا جاسی ہے؟ انہاں بوٹیاں نے نیچے ہی بیسی ہے۔ ہن ساڑا ٹور جڑا ہے جی او خادم آباد نی طرف ہے، کیاں کہ اج ہے جی جمعہ۔ تے اس ویلے میں راستے وچ موجود ہاں، گراں ہے جی موہڑا کنیال۔ ماشاءاللہ اس نا ویو تساں تکو ہے، بہت ہی خوبصورت گراں اور خوبصورت ویو، فل دیہاتی ماحول ہے۔ گائیاں دا چری رہیاں تے کتا دا رکھوالی کری رہیا تے منجھ جڑی ہے جی او لگی ہوئی ہے کنکے وچ۔ خوبصورت گرائیں نا خوبصورت ویو، بارشاں نا ماحول وی سٹل اجا، اس طرح بارش چڑھی ہوئی ہے۔ تے بارش جڑی ہوئی نا، اس نا پانی وی روڈاں پر جائی رہیا۔ تے بارش تے کافی دیر ہوئی گئی ہے رکی ہے، پر پانی اس نا جڑا ہے جی اجے سٹل اس طرح جائی رہیا ندیاں نالیاں وچ۔ اے وی پہلوں کسی ہونا سی تے ہن اسی کی بنائی اوڑیا ہے نے جی روڈ، صفائی شفائی کیتی ہے نے، پلائیاں شلائیاں پٹیاں نے، زمین جڑی ایسی جی او لیول کیتی ہے نے۔ اے وی کسی ہے، پانی ادھروں جانا سی تے ہن وی پانی جڑا ہے جی او ادھروں جانا ہے کہ نال روڈ وی بنی گئی ہے۔ فائنلی اس ویلے میں پجی آیا جی خادم آباد بازار، اور یہ خادم آباد مسجد۔ بکریاں کھائی رہیاں اتھا، کنک انجوائے کری رہیاں۔ بارشاں نے موسم جڑے ہیں جی، اے اتھا کھلیاں ہی رہنیاں۔ جمعہ پڑھنے والی عوام اتھا آئی ہوئی ہے موٹر سائیکلاں تے گڈیاں تے۔ باقی تساں تکو جی خادم آباد بازار نا ویو۔ اج میں آیا پیدل آیا تے بازاراں نے پچھلی سائیڈ سے آیا۔ تے پھر تساں کی اتھا عوام کتھوں نظر ایسی ہے۔ تے باقی ہن جلنے آں مسجد، جمعہ شمعہ پڑھی کنے آں پہلوں، تے پھر تساں کی ملنے آں۔ فائنلی جمعہ نماز پڑھی تے آئی گیا جی جمعہ بازار۔ عوام جڑی ہے جی اتھوں ہن شاپنگ وغیرہ کری ہے، تے کچھ عوام جڑی آئی ہے جو یو کے سے اتھا آئی ہے اسپیشل، ماشاءاللہ۔ ایک دوسرے کی وہ ملی رہے جی۔ باقی جمعہ بازار اساں جلنے آں جی، سلام وغیرہ پڑھی رہے ہیں، تے اساں اج سلام اتھا موجود نہ سا، تے اس ویلے اساں آئی گیا جی جمعہ بازار۔ عوام اتھا شاپنگ کری رہی ہے جی۔ جمعہ بازار میں بڑے بڑے دوروں اتھا آئی ہے جی عوام۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو سر؟ ٹھیک ہے؟ تس چھپنے جلے ہو؟ شرمانے کیا ہو؟ منگنی تاڑی ہوئی گئی؟ پکی گل ہے؟ ہونی بھی نہیں ماڑے ہلے۔ ہور جی سر کیا حال ہے؟ سر ٹھیک ہے؟ نسنے کیاں ہو؟ عوام نسنی کیاں ایا؟ بارش کی وجہ سے نسنی، شرمائی تے نسنی بھی۔ السلام علیکم۔ کیا ناں ہے؟ کیا جاسو؟ جاوید نا پیا۔ اچھا، ٹھیک ہے جی، نبیل صاحب آج کچھ وی نہیں کنی رہے۔ پچھلی واری جس طرح مالٹے کندے تے وہ اجا ہضم نہیں ہونے پئے۔ تے جنوں تساں کندے ہو گرما، اس ویلے تے روزے سن نا۔ جے؟ تساں مالک کچھ نہیں کندے نا۔ عمر صاحب کیا حال ہے؟ آنے سے نشانہ لانا تو کیمرہ پھیری روزے۔ عوام نسی جاسی آپ کو۔ یہ نبیل صاحب نہیں بولی رہے کیا کہ انہاں نے مالک جو ہے جو اتھے کون ہے؟ یہ دراٹیاں والے ریٹ مار لے۔ دراٹیاں لے۔ ہاں، ہاں۔ کیا حال ہے خان صاحب؟ اللہ نا شکر۔ ٹھیک ٹھاک۔ کہڑے علاقے سو؟ اساں افغانی ہاں۔ افغانی؟ افغانستان تو، جی۔ تے کدھر اج ملنے ہو؟ کدھر؟ اج تاں خادم آباد اتھا رہنے آں نا، 3-4 سال تو خادم آباد رہنے۔ کیا جگہ؟ کہڑے محلے؟ اے، انکرے۔ انکرے۔ پٹھے پر عزیز نے۔ اچھا، پہلی بار تکیا ماشاءاللہ۔ نہ، کئی باری ملاقات ہوئی ہے مگر۔ کیا کام کرنے ہو؟ میں پٹھے پر کام کرنا، مزدوری۔ اچھا، پٹھے پر کام کرنے ہو تو ہن کدھر جائی رہے ہو؟ ہن جمعہ پڑھیا تو ہن جلیا ولی خان کول۔ اچھا، ولی کول جلے ہو۔ انسان کوئی۔ باقی میں سنتا پٹھے آلے بڑے دعاواں کرنے، بارش رکے۔ اللہ مہربانی فرمائے، بس یہ ٹھیکیداراں واسطے نقصان ہے تو باقی تو کنکاں واسطے وی یہ جڑے نقصان دہ ہی ہے۔ ظاہر ہے۔ اللہ تعالیٰ مہربانی فرمائے، رب نی دین ہے۔ آمین۔ اور کنکاں سب کیسا چل رہا؟ کنکاں شنکاں کٹ رہے ہو، سونا اتنا نہیں؟ ہاں، مزدوری تو فی الحال اساں نے پٹھے نا کم چلنا پیا، وہ سیزن نہ ہویا تو پھر اور بھی کنکاں نا ہی کم کرنا۔ کرنے ہیں مزدوری، جیڑے دیہاڑ لبنی ہووے دیہاڑ لانی۔ میں کہتے جو کچھ لبیا چھوڑنے کونی ہو۔ بس اللہ مہربانی فرمائے، چھوڑنے تو جڑے حلال چیز ہے اس کی نہ چھوڑنے، جڑے حرام ہے اس نے نہ نیڑے۔ اس تو نسنے آں۔ جمعہ بازار چ ماشاءاللہ کتنا رش ہے، عوام اتھا جڑی ہے جی وہ شاپنگ وغیرہ کری رہی ہے، فروٹ وغیرہ کنی رہی ہے، جس جس چیزاں انہاں کی ضرورت ہے وہ اتھوں وہ کنی رہے۔ اساں کی اتھے ہی ملی گئے جی شراز ساگر صاحب۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ کرم مولا، تساں سناؤ، ٹھیک ہو؟ اللہ کا شکر۔ کدھر گئے سو؟ اے جمعہ شمعہ پڑھیا، قبرستان دعا منگی ہے۔ اچھا، ابو ہے، میں سمجھا ادھر کوئی اپر پڑھیا نے۔ نہ، نہ، اتھے ہی پڑھیا، پر ہے کہ اوپر قبرستان ہے، ذرا دعا شعا منگی ہے تے ہن واپس۔ ٹھیک۔ تو باقی اج موسم کیسا ہے؟ موسم ماشاءاللہ زبردست۔ مزہ اچھنا پیا؟ مزہ، مزہ۔ نہیں تو اس موسم میں تساں پتہ ہے گرمی بڑی ہونی۔ تو باقی دانداں نی سناؤ ہے؟ داند کھڑے، میں تے رکھے دوڑنے آلے۔ کوریج کرنے ہونے ہو۔ نے لوکاں نے۔ بارشاں پئی گئیاں نا۔ دوڑسن، دوڑسن، پھر بھی دوڑسن۔ اور سناؤ، ٹھیک ہو؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ اللہ ناں شکر ہے۔ دوڑسن۔ ٹھیک ہے، جان دیو، پریشانی اساں کی نہیں لانا، باقی پاپا ہوراں نی گڈی جو انہاں نے سلام وغیرہ دتا ہے، ایہہ پاپا تیار ہو رہی ہے۔ السلام علیکم جی، ٹھیک ہو سر؟ ٹھیک ہے؟ کدھر پھرنے ہوئے؟ ویسے جناب، جمعہ صاحب پڑھی کا آیا، جناب صاحب کوئی اپنی جگہ آیا، کوئی ہر روڈ تک ریڑھیاں نے کافی کرتے ہیں۔ خالی تکیا ہی ہے، گھندا کونی نے؟ گھندا کونی ہے، صحیح ہے، سوچ وچار کر رہے ہیں، گھناں یا نہ گھناں۔ ٹھیک ہے، نونا سستا لبھنا ہوسی نا؟ ہے تو سستا ہی ہے، پر اج کل سستا کونی، چلو، گھننے آں۔ دکاناں سے سستا ہے یا کونی؟ دکاناں نال بہتر آ۔ کتنا سستا ہے؟ تھوڑا بہتا سستا ہی پینا سی، ظاہر ہے، انہاں ہی فائدہ ہی ہونا ہے نا۔ جی۔ ماشاءاللہ۔ عوام آنی انٹرویو سا چنگا دینا، بہترین دعا چاہینی ہے۔ چلو ٹھیک ہے۔ جمعہ اتھے پڑھنے ہونے ہوئے؟ اچھا، اچھا، جامع مسجد۔ یا عیدی سے بعد ہی پڑھنا شروع کیتا یا پہلے وی پڑھنے ہونے سو ویسے؟ پہلے ہی پڑھنے ہونے سر جناب۔ میں سمجھا عیدی سے بعد پڑھنا شروع کیتا ہے۔ نہ، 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 پکا پڑھنا۔ پکا، ماشاءاللہ۔ بارشاں بھی کافی اچھیاں ہوئی رہیاں۔ تے روڈاں نی سناؤ، روڈ اتھا ٹھیک ہے نا؟ رمضان کس طرح گزری گیا جی؟ رمضان دا مہینہ بہترین گزری گیا، تے ہن اگے جیہڑے دیہاڑے لگے نے، او وی بہترین گزرسن۔ باقی دعا کری رہیا کرو، بیلے ٹائم راتی سینے صبح۔ باہر جلے جی چیک کرنے واسطے کہڑی چیز سستی ہے۔ طارق، صحیح ہے نا؟ نہیں نہ گھننے پئے۔ اے خالی آنے میں چیک کرنا ہے۔ یہ کیا ہو، لائک کرو، شیئر کرو جناب، عوام نی خدمت کرنے۔ نہ، ادھر نہیں جانے۔ نہیں تکی ویسے ہی لائک کر رہے ہیں۔ انہاں دی شکل تکی ویسے ہی۔ جیڑا انہاں انگوٹھا دبایا ہونا نا، او وی دوبارہ کلک کری اوڑنا ہے۔ بازارے چ آئی گئی ہے ٹرالی، تے جس نی وجہ سے ٹریفک جیڑی ہے جو او ہن ہوئی گئی ہے جام، کیونکہ اس بازارے چ لنگھنی ہے ٹریفک، او سنگل ہی لنگھنی ہے، ڈبل نہیں لنگھنی ہے، ڈبل لین ہوئی جانا، تے فیر ایہو جی صورت حال ہوئی جانی ہے۔ اتھا ہوئی جانا جے رش، ٹرالی ہن انتظار کری رہی ہے کہ گڈیاں شڈیاں اتھوں لنگھن تے عوام سائیڈ ہوئے، تے فیر میں ٹرالی اتھوں آنا تے اگے جاواں۔ جی کچھ بھی نہیں لایا اس نے، تے جے ہن یہی شاپنگ کرنے ہو، جتیاں گھننے ہو، کپڑے گھننے ہو، جتیاں رہی گئیاں سن، عیدی کونی گھدیاں سن؟ کیاں؟ عیدی ویلے تے گھنیاں سن، سو یاد آئی عیدی سے بعد۔ سو پہلے پیسے کمائی کے بعد ہی بندہ لانا ہونا ہے۔ اور سناؤ؟ اے گھر آلیاں گھندیاں نے نا؟ عید کیسی گزری ہے؟ آنے عیداں ہونیاں بیلے بندے دیاں، مزدوراں نی کیا ہونیاں؟ دو دیہاڑے ٹھیک طرح گزرے، اس تو بعد تریے چوتھے دیہاڑے کم ہے۔ کم کاج ٹھیک جانا پیا۔ آنے ہن اتنا پیسہ کمائی کنا کہ اک ٹرک گھنی سکنے میں۔ کھیلنے، گھننے نہ ہونا۔ تے باقی عوام نال وی ملساں، پر عوام جیڑی ہے جے نسنی اے دوروں دوروں، کول نہیں اچھنی ہے۔ اج اتھے پاپا آندا گرما، تے گرمے نال سیب انہاں آندے سوہے سوہے، تے نال ہی دوانا، دوانے جا سائز ہے جو کافی بڑا ہے۔ او وی آنے کئی بندے کی دینا، دوا بندہ کھانا اچھا ہے کنے اچھا ہے۔ تے نال ہی آندا خشک میوہ جا۔ اے بندہ اساں کوئی جانیا پچھانیا لگنا ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ پیسے ماڑے واسطے آندے نے، مکی دیئی اوڑو نا۔ عیدی لبھی ہے۔ مینوں دینے۔ مکی دیو نا۔ ادھے تے کرساں، ادھے تے۔ 50 سو گھنے، 50 میں۔ دیو نا ہن، دیئی اوڑو نا، کیا کرنے ہو؟ بھائی کنا کجھ؟ ہاں، کری رو میں باہوں کو جی۔ بھائی کنا نہیں آنا، بھائی کنا؟ کیا گھنسو؟ مچھی، پاپڑ، مرچاں ہونیاں سی۔ مچھی او تاں ڈیمے چ ہوسی نا، اتھوں پھڑو نا، اس ڈیمے چوں۔ ٹھیک ہے، ساں کی نویا چیز، تاں پھر انشاءاللہ ملنے ہیں، پھر گپ ہونی ہے۔ ٹھیک ہے، بائے بائے۔ بائے بائے کرو، بائے بائے نو کرنے۔ اچھا، یہ پہلوان وی آیا جی، ساڑے نال ملنے ہیں، ماشاءاللہ بڑے دوروں آیا جی۔ پیکج پورا لائی آیا، پتہ لانا۔ پورا پیکج لایا، مٹر کھانا پیا۔ تو پیکج لائی تے جاندے نے، خریدے نہیں؟ نہ، نہ، خریدے نا۔ دو مٹر خریدے نے؟ نہ، نہ، دادا کے میرا اتھے رکھیا، وہ گلی کا ہی جلنا ہے۔ تو گلی کا ہن پیکج اتھا لانا جلے۔ تو کوئی سودا گھننا؟ اور سناؤ؟ صحیح ہے، سر۔ جمعہ گھر پڑھیا نے، بازار پڑھیا نے؟ بازار ہے۔ بازار پڑھیا نے، مسجد ہی پڑھیا نے؟ مسجد ہی۔ ہن تساں آخیا بازار پڑھیا۔ ہاں، بازار مسجد ہی۔ بازار ہی ہے نا، اے مسجد۔ ایہہ گلاں چنگیاں نہیں، اے گلاں نہیں چنگیاں۔ گھر دا نہیں نا مسجد۔ بازار تو ویسے ہی سا ہونے ہو نا۔ جی؟ بازار تو ویسے ہی ہونے ہو نا سا۔ مسجد ہی تو بازار ہی ہے نا۔ بازار کتھوں ہے؟ بازار توں سائیڈ پہ ہے، سو تکو۔ نہیں نا، بازارے وچ ہے۔ بازاروں باہر ہے۔ نہ جی، بازاروں کونی باہر ہے۔ اے سو جو ہے، اے سامنے جی دکاناں بازارے چ اچھنیاں۔ بازار ہے جی۔ سو ماما کول پچھی کرانے دا۔ او نہیں نہ بنے۔ ماما ادھر اچھو۔ میں گارنٹی دے رہی ہاں۔ آلا مسجد بازاروں باہر، آلا وچ ہے۔ بازار توں باہر ہے، سائیڈ پر ہے تھوڑی۔ ہاں، تھوڑی سائیڈ ہے۔ تھوڑی سائیڈ ہونا۔ فرنٹ ہونی چاہیے سی، فرنٹ پر۔ فرنٹ پر ہونی چاہیے سی، ہاں۔ ٹھیک اے نا؟ فرنٹ پر سب بنان نہیں دتی اے۔ نہ جی، اساں کی آ، خالی کر دتا۔ ہور سناؤ؟ کلیاں کھاسو یا اساں کی وی دیسو؟ آؤ نا۔ پیکج لائی تے آندا اے، دل نہیں کرنا کھانے نا۔ پیکج لائی تے فیر ٹھیک اے نا۔ اچھا، میں بہت منجھاں لبھیاں نے کونی؟ منجھاں کونی لبھیاں ماسٹر جی۔ لوڑیاں وی نہیں کونی؟ لوڑیاں والا 4 مہینے لوڑنا رہیا، کونی لبھیاں۔ ڈڈیالے ساری لوڑیاں، ڈڈیال سوں باہر وی گئے وا۔ دو لبھیاں سن جناب، تھب توں۔ کتھوں؟ تھب۔ منجھاں کتنیاں سن؟ چار۔ بڑیاں لبھیاں، نکیاں لبھیاں؟ بڑیاں۔ اوہ وی دنیا وی بڑیاں سن، اچھا لوڑیاں سن نا۔ ٹھیک، ہن کتنا ٹائم ہوئی گیا؟ ہوئی گیا، اوہ تقریباً اگست نی ہوندی آ سن۔ اگست، ہن تاں بچے وی دے رہیاں ہوسن۔ بچے وی دے۔ ہن تاں پچھانن نہیں ہوئیاں سن۔ نہ، نہ، پچھانی کہاں جائے؟ نہیں چھوڑنے، نہیں چھوڑنے، پچھانی تاں چھوڑسن۔ السلام علیکم ملک صاحب، کیہ حال اے؟ ٹھیک او؟ صحت ٹھیک اے؟ جمعہ مبارک۔ عید گزری گئی۔ ہور سناؤ، صحت ٹھیک اے؟ بڑا شکر اللہ۔ اج کدھر آئے او؟ اج جمعہ پڑھنے۔ جمعہ پڑھنے آسے آئے تے نال ہی جمعہ بازار چ۔ جمعہ بازار ملے چلے جائے نا، ایہ جمعہ بازار لگا ہویا، تے سارے تکڑے سننے آں۔ ایہ شغل ہی اے، ہور کیہ اے؟ کجھ کندا وی نے کونی؟ کیہ؟ کجھ کندا نے کونی؟ کافی کندا، ٹماٹر وغیرہ کندے، ایہ ڈنڈے بچے، ایہ لٹر پٹر کندا۔ تے باقی کوئی تھوڑی چیزاں ہور چیک کرساں۔ جی۔ تو سب ٹھیک ہی اے، جنے انگلینڈ نے بندے سب تکڑے اتھے، سب ناں مبارکاں جمعے نیاں۔ جمعے نی خیر مبارک، تساں وی مبارک ہووے۔ خیر مبارک۔ ہاں، اج روزی لائی ہوئی اے اتھے۔ عوام کی کھکڑی تقسیم کری رہے، چیک کرائی رہے۔ سنو، کھانے کھکڑی؟ ہاں، سارا جولی نا۔ سو جولی نا، اوہ تقسیم کرنا پیا نا، مفت نہیں۔ ہاں، اوہ چیک کیتی نا، مٹھی بہوں۔ مٹھی اے؟ میں گھر سے دے رہیا چیک کری کری تے کم ہو جائے۔ اسی تیرے پیسے نہیں دیسی نا۔ مفت دینا؟ مفت نہیں دینا۔ ایک ایک کھکڑی ساریاں نہیں دے رہیا۔ نہ، نہ، مفت دینا ہی نہیں نا۔ ایہ تاں زیادتی اے فیر۔ سوزوکی پوری بھری تے آندی اے۔ سوزوکی آندی اے، کھکڑیاں وی آندیاں، نال گرما وی آندا، گرمیاں وچ ساڈے کول پھل لائی تے آندے۔ پھل لائی تے آندے، لوک انسان نا پھلاں والے۔ پھلاں والے تے نال پھل لواسی وی اے۔ ہاں۔ کجھ کرسی اج۔ ایک ہور نویں کھکڑی کٹی ہوئی اے۔ راجا جی، کنو نا، کٹی تے دیسی اے، ماشاءاللہ۔ سو چنگا پیا اے یار، کٹی دے دتی اے۔ اوہ چیک کرائی تے فیر دینے نا۔ ہاں، چیک کرو پہلے۔ اندر ایہ دتی اے، سو مالے پیسے کن دتی اے، اسی ساری دتی اے۔ کیہ حال اے جی، ٹھیک او؟ صحت ٹھیک اے؟ ہور سناؤ؟ ایہ گرنٹڈ اے۔ ادھر ہو، ادھر ہو۔ ادھر اے، دوئے پاسے۔ سارا کجھ کہی اے۔ چیک کرو۔ ماشاءاللہ، خان صاحب اساں کی دتا اے جی، چیک کرانے سر۔ ماشاءاللہ، خان صاحب نے کھکڑی چیک کرائی اے جی، ہن اسی ٹیسٹ کرنے آں کہ واقعی مٹھی اے یا کونی۔ نہ، نہ، مٹھی، مٹھی۔ مٹھی اے؟ مٹھی۔ فیر رہندے آ۔ میں نا، چیک کرو نا، اللہ۔ کیتی نے نا۔ مٹھی نا؟ نہ، نہ، سواد اے یار۔ میں دسیا جی، مٹھی، مٹھی اے۔ اوہ فیر کنی کلو؟ ہاں، اوہ 5-7 کلو۔ کھانے کا پیسے یار ہن۔ ماشاءاللہ، خان صاحب نال جولی اے جی پار تولنے واسطے۔ تے پاپے نال اساں کول گرما کھکڑی تے عوام علاقہ کنی رہی اے جی۔ انہاں نا پہلے چیز نہیں دعا سی۔ کہڑے علاقے چ آئے او؟ بام سوں پاروں۔ ماشاءاللہ۔ ہر جمعے اتھے اچھنے او یا روز ہی اچھنے او؟ ہر جمعے۔ اتنے دوروں اتھے کیاں اچھنے او؟ اتنے دوروں، میں اتنے کیاں اچھنے او؟ ادھر کوئی بازار کونی لگنا کول؟ ایسے نیڑا لگنا۔ فیر وی گھنٹہ ڈیڑھ لائی تے اچھنے او نا۔ ڈیمے ہی گھنٹہ لئی جانا ہوسی نا۔ ادھا گھنٹہ ڈیمے ہی، تے باقی گھنٹہ اگے اے۔ اتنے دور اچھنے۔ تے فیر وی نا اساں ایہ نیڑے آ۔ چلو جی، ٹھیک اے۔ ہن بادشاہ کسے جاسو؟ یار، روز نا کم اے اساں نا۔ تے مجبوری ہوئے تے بندہ برمنگھم وی پہنچی جانا اے۔ جمعہ بازار وچ ہر طرح نی چیزاں اتھے موجود اے، گرما، کھکڑی، مٹھیائی، اس بعد بسکٹ، کھنجور، اس بعد دمانا، سیب، ہر طرح نی اتھے چیز موجود اے جی۔ اصل عید ہوئی گئی اے، روزے ختم ہوئی گئے، اگے لوک کھننے سن افطاری بنیا۔ افطاری تو بغیر وی لوک کرنے سن، لیکن ہن لوک ہوئی گئے بڑے کنجوس۔ کنجوس ہوئی گئے۔ کیاں نہیں کھننے؟ یار، نہیں کرنے۔ دراصل انہاں ساریاں کی عیدی شیدی دیئی نا، اس وجہ سوں۔ اتنا اللہ نے پیارا جیہڑا نا، انمول تحفہ اے، لیکن لوک نہیں کرنے، اور سستا تو سستا 150 روپے کلو۔ ٹھیک ہے۔ پھر بھی لوک نہیں کرنے۔ کھکڑی کسا کلو ہے؟ اتھے جمعے والا دیہاڑے اتنا گڈیاں خالی تو ہوئی تے جانے سن۔ اج ٹوٹل 10۔ اج بھائی بھی جانی پئی ہے۔ کھکڑی وی 150 ہے؟ سب کچھ 150۔ ایہہ بھی 150 تے کھکڑی بھی 150۔ میں سستائی ہوئی گئی ہے۔ سستائی ہوئی۔ داری دینے کونی؟ اے کم صحیح ہے۔ میں تو ہن سواد آئی گیا جی۔ آ پا کے دہاڑی دے میں انہیں کھسا۔ اساں مسے مسے کھکڑی کھادی ہے۔ شبان ہوری آئی گئے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ کیا حال چال؟ سب ٹھیک ٹھاک، خیریت؟ بڑے لیٹ آئے ہوئے، اساں انتظار کرنے۔ پچھا دوئی دکاناں پر کھلتے رہے سبزی والی پر۔ ٹھیک ہے۔ تے ہن آیا، اتھا پتہ لگا گرمے بڑے سستے۔ گرمے نا، کھکڑی کنو، کھکڑی بڑی مٹھی نے۔ اچھا، کھکڑی مٹھی آ؟ ہاں۔ کھکڑی بھی چاہیے کنے۔ اور سناؤ؟ کھکڑی کس طرح لائی نے جی خان جی؟ اوہ وی 150 تے ایہہ وی 150۔ کیا وجہ؟ نہیں یقین اچھنا تے ایسو پچھی کنو اے۔ ایہہ کیا کیا ریٹ ہے جی؟ اور سناؤ؟ اج سبزی کوئی نہ کندی؟ سبزی جا کوئی کندی نا۔ کیا وجہ؟ او اتھا پتہ کیتا میں، دکاناں آلیاں کو ریٹ لبھی جانی، فیر کیا فائدہ؟ اے ریٹ اوہا لانا ہے۔ ریٹ کوئی فرق ہوئے نا پھر۔ آنے ریٹ ہی فرق ہویا تو گڈیاں نے کو مال بکیا ہے۔ ہاں، تساں تھوڑا گھٹ دیو۔ تھوڑا دو، 10، 20، 10، 20 روپے نہیں، تھوڑا گھٹ دیو نا۔ داؤد روزے کی بڑا سستا بیچے، تمہاری دکان بند۔ داؤد کھلا ہی دکان تو کوئی عیدی سوں پہلوں نہیں بند ہے۔ کھولا تو تھا وہاں بھی جائے نا۔ او جی۔ اے حالی نسلے ہیں جی، اے جیہڑے سوچنے ہونا، انہیں حالی تعاون کرنے تھا، انہیں ہیلپ کرنے جی۔ مرسا وی، اس توں بعد رس، بسکٹ، مختلف قسماں، اس توں بعد کریم آلا بسکٹ۔ چودھری قاسم آیا بڑے دوروں، اتھا کنے واسطے۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو سر؟ ٹھیک ہے۔ بڑی دیری بعد مڑے ہوئے، مٹھائی کنے واسطے۔ اے آنے گھر ہی بنی جانی ہے کہ بنائی نے کونی؟ ہن نہیں بننی۔ کیاں، بڈھے ہوئی گئے ہو؟ اے خان اساں کی تحفہ دین گیا۔ تحفہ آ؟ اج خان کھیری رہیا، فل مستی وچ، فارم وچ، پتہ لگا بل ہے، بندے تھوڑے آئے تھے۔ اللہ خیر، اللہ خیر۔ جمعہ بازار جیہڑا ہے آلموسٹ ہن کلوز ہوئی گیا، چیزاں شیزاں اتھوں اساں اچھی کنیاں۔ بسکٹ او تے دکان ساڑی اپنی ہے، ادھر کون جانے؟ کوئی جلے؟ کیاں؟ گھر کول رکھے نہیں۔ ہن جلے جمعہ پڑھنے آستے۔ میں جمعہ ہن پڑھنے جلے۔ چلو جی ٹھیک ہے یار، ہن بازار جیہڑا ہے جی او کلوز ہوئی گیا، جیہڑیاں اتھا شاپاں وغیرہ آئی گیاں سن، چلتیاں چلتیاں شاپاں، اوہ وی ہن جانیاں پیاں، اور چاچا پی رہے۔ اے ماما اندر بڑی گیا جی نا، موٹر سائیکل جو ہے جی او خراب ہویا ہوا۔ پر شکل صحیح نظر نہ آئی رہی ہوسی ہے، چلو ہن اساں کی صحیح نظر آئی گئی ہوسی ہے۔ ماشاءاللہ۔ میں جاں؟ کوئی اتھوں لفٹ نہیں لبھنی ماما؟ اے جمعہ بازار سوں نکلی تو ہن آئی گئے اپنے بازار، اتھا پاپا گوبھی شوبھی تولی رہے۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو سر؟ ٹھیک ہے۔ جلدی آئی گئے ہو؟ تے اے ماما جی حالی چکر لانے، کنا کجھ وی نہیں۔ تے اس ویلے اتھا سبزی تے فروٹ دو مکس آندا ہے۔ باقی اتھا گڈیاں جیہڑیاں آئیاں، انہاں صرف فروٹ آندا ہے، تساں سبزی وغیرہ وی آندی ہے۔ پہلی واری تکیا تساں کی اتھا۔ میں پہلا ادھر اچھنا تو پہلا سی۔ ماڑے نال واسطہ نہیں پیا تساں، تائیں بولی نہ رہے۔ پہلوں واسطہ پیا ہونا سی نا۔ پہلا بھائی اچھنا تھا بھی، وہ میرے ساتھ خود آتا۔ اچھا، آپ نئے ہو، چلو پرانا کر دیں گے ہم۔ اسی طرح ویڈیو بنا بنا کے۔ یہی بات ہے نا؟ اور سناؤ؟ شکر ہے، خیر سے۔ دیکھا نہیں ہے، آپ کو میرے خیال میں دیکھا ہے، ان کو نہیں ہے، وہ نیا ہے۔ جی، نیا ہے۔ کدھر گاڑی آپ کی ہوتی ہے؟ زمان چوک، زمان چوک ہوتی ہے؟ ہم سر صبح شہر سے۔ اچھا، اچھا، سر صبح شاہ اس دن وہ بھائی ملا تھا، وہی ہے؟ ٹھیک، ٹھیک، ٹھیک۔ ہاں جی، پڑھی آئے ہو جمعہ؟ بڑی جلدی آئے ہو۔ بس جی، یہ بھی ہونا نا۔ اور سناؤ؟ اللہ کا شکر۔ کم کاج کیسا جی رہیا؟ سوہنا، اللہ پاک نا بڑا کرم اے۔ کیہڑی کوئی نویں کٹ آئی ہے؟ نویں کٹ بہت ساری آئیاں جی۔ سو کیہڑی کرنے ہو؟ یہ جس طرح ہے بندہ۔ کوڑا کرانا؟ نہ، کوڑا کرانا، گنجا کرانا، ٹینڈا کرانا۔ جیہڑی مرضی ہے کراؤ، ریٹ ہکی ہے یا ڈفرنٹ ہے؟ جیہڑی مرضی ہے کٹ کراؤ۔ جیہڑی مرضی کٹ کراؤ۔ ریٹ ہکی ہے؟ ایک ہے، ایک ہے۔ فیر ماڑا بندہ ساریاں مکس کرائی نا ایک ہے وچ۔ ہاں جی۔ اچھا، سارے جیہڑے جی شاپنگ کری تے آئی گئے۔ کیا حال ہے چاچا؟ ٹھیک ہو؟ شاپنگ کری آئے ہو؟ ہن جلے ہو گھر؟ اج تے ویسے ماحول جیہڑا سی نا، حلوے آلا سی ہے۔ کہہ آخنے ہو؟ میں نے اج گوبھی نہیں، حلوہ بناؤ ہے۔ ٹھیک ہے کیا جی؟ بنسی نا، ظاہر ہے۔ خیر، اساں بازاروں نکلی نا تاں ہن جائی رہے ہاں جی گھرے نی طرف۔ راستے ہی اساں موجود ہاں تاں اے پاس اساں تک اساں کی نظر اچھنی جی اتھے خادم آباد دربار، تے نال ہی اساں تک اساں کی نظر اچھنا جی اتھے عزیز آباد بازار۔ اس ویلے سناٹا چھایا، کیونکہ عوام جیہڑی ہے جی، او گھر ستی ہوئی اے، ایک تے بارش لگی سی، تے دوسرا جیہڑا سی جی، او اج سی اے جمعہ، تے اس وجہ سوں عوام اتھا جیہڑی اچھنی اے جی، او گھٹ اچھنی اے، تے گھر ستی رہنی اے۔ تے باقی ہن اساں جلساں گھر، ریسٹ کرساں، فیر ویڈیو ایڈٹ کرساں، اس تو بعد اپلوڈ کرساں۔ اگر اج نی ویڈیو نے دوران کسا قسم نی کوئی غلطی کوتاہی ہوئی گیا، معاف کریا، تے بہت جلد ساڑی خدمت ایک نئی ویڈیو نال حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔